Mbugwa cia Kimiru, nchungo cia Mumiru. Kuma Ntonyeri mwanka Thuci. Murungu baba, negujaga imaromba jakuru. Murungu baba, inaigagua imaromba jakuru. Murungu baba, inaigagua imaromba jakuru. Mwana ukatigoga nkatho araigwirite. Ina rinini ningucokia nkatho kwirira njugo mbigwite. Gichunku kiri kienu kiugaga, "Give credit where it is due." Ntikimenya ntathoma, indi buu ni nkubugita muru wao. Asante sana, shukrani zaidi, gwe nkatha ya ngavana. Wathara kianithi ni nkatho inyingi kirigwe gina. Nkatha nti ku mugekuru ti muthoni wa muthomi. Nkatha nti ku mugekuru ti muthoni wa muthomi. Ina riu gwaki, ndigwire wauga nkaumba nkuringana rukemi. Ka mbuge kuria igwire jiurie ndatura murume gukuria. Iu ju ithwa antu mutiku ngabana muthomi nkimuria. Bina ngabana ungi mutiku, kiraitu murungi murimo uria. Batongoragia bau na miru kansa bere gututhiria. Mweri uyu ni wa mbita itano, garagara na kurukuru. Kumenyithania jigie kansa ya nyontu kiri agikuru. Ngucitia nti nugukirite iji ya nkuni ya kansa mwanka bukambigua. Ndigua ta ibukinyirite, ndicokieni na mathithia tujione. Ndigua ta ibukinyirite, ndicokieni tuone na mathithia. Reka baba, kansa tuthithia. Tontu kiritwe, yete kirima. Eka ruthi baba, baba muhoga, twendetie nithia, yule kathira. Nkatha ntiku muthoni wa muthomi ukambitikiria. Nkwire ni wega ni mataro ndigwire namo wiumiria. Kiri arume ona bo baumire bacikiri nweka tete mwene. Tontu au amathimo arume twikathina tukabagira manene. Nuraumire mweri uju wa 10 uria wakuganiria. Jia kansa ya nyontu kiri agikuru, tukamenyithania na kuthomithania. Nkatha mama muthoni ni wega ni kiugo kia bata na gia gutethia. Nkuruki ni kwigua kaju ka mwana wa gatigiri na weumiria. Asante sana, shukrani zaidi, gwe nkatha ya ngavana. Indi kuriga untu ginu antu giukathaga mbere kwinyiria. Jiugo uraugaga ni jia bata indi amiruru yigututethia. Tani ithingatane na mathithia na kansa miru tukathiria. Mweri uju ni wa mbita itano ugaragara na kurukuru. Kumenyithania jigie kansa ya nyontu kiri agikuru. Ngucitia ntirungukirite iji ya nkuni ikansa mwanka bukambigua. Ndigua ta ibukinyirite, ndicokieni na mathithia tujione. Ndigua ta ibukinyirite, ndicokieni tuone na mathithia. Eka ruthi baba, baba muhoga, twendetie nithia, yule kathira. Kansa itumite, twinde turira, twendetie bionthe, tunokie na mpwi. Kauga gandi unanoni matigiri, ningutikaga, mono gatigiri, ni burankarire nunkirite kane ni rugamirwa miru. Ntiunkaraga ki muthambi na ntiurigite araka. Ndakureterete mbuge kimiru itagwa Ndigua ta kai bukinyirite. Ndi na miaka ningi mitare kuuma kagita karia ndambiririe kwirikana na murimo wa kansa. Ningi riria ndereirwe miru tugwatuka tukwigirwa perere ni murimo wa kansa. Na ndauga niu ntitigarite regio, no mwanka igabukinyira, na bwintongoria rucica ikorire itonga nkungugu. Bwigwe ningi bujierekere na twingi kansa miru. Ndauga no mwanka nkaumire mukwe mwe mwana muka. Buthi ningi ndibwakiririe kana ndibwikire burobera. Buthi ukure ni cianja, wachikamita India. Uwengaga India mbaju ja kansa. Auke miru atwingire mbaju ja kansa. Ni amwe ni tu tutongoretie ndino na mbaju ja kansa na kumuri kansa. No nkwigua miu, no nkwigua na ruguto. Takai kubakinyira. Indi ningi nkatha ntiku ya gavana Muthomi Njuki, nkatha ntiku mugekuru ti muthoni wa muthomi. Ni wega ni ciugo iria ningi withitwe ukiruta kiuma kithiru, indi ti mbigaru. Ingi mweri uu ningi tukurwana kana ningi tukumenyithia mbaju ja kansa nyonto kiri agikuru. Ni amu Gichwairi kiuga muungwana vitendo, umira na ningi mathithia, tuonie na motiga kajua katheri. Arokumagua Murungu ni a mundu wene akwitithitwe ya mana. Burokathogomagwa FM ningi kuma indatananirie nabu buntetherie mbara ino kana ndua ino. Mambuga matunda ni makwambirie kuoneka, no tukaomba na kirimba june kansa. Teke gutu tunauga no bukwerechwa ningi o akiri Mwago FM ningi mitaratara ya gutuma kabecha ga gutetheria ningi survivors kana mponoka ja murimo wa kansa nyonto kiri agekuru. Pay bill number ni 892222. Iu ni 892222. Account number nayo wandike Mwago. Na mwanka giteka ngera tukoona na ngutiga ngikwiraga uu. Murimo karemba jua itutheke. Na kugukua kwibirite rutano tiratiri. Bantu aburugi tugutirimwa miru ni murimo wa kansa. Twendetie thiria, miure kathira, kansa itumite, twinde turira, twendetie bionthe, tunokie na mpwi. Ciagwata kuuma gaiti gwitia ruguru, umutho mwanka bwa urio, guti angi ugwata mataro. Mwago FM niko getu kari mucemo.